An jòdi dimanch 15 janvyé 2023 la, toujou, toujou on bèl bonjou oben on bèl bonswa ki ka sòti dè kè an mwen. Mwen kontan rètwouvé zòt anlè chèn-la pou nou kontinyé lèson niméwo 3 la. É tit a'y an jòdi dimanch la sé Dim-la i égal a on dizyèm. Dim-la i égal a on dizyèm. É pasaj-la ki maké adan Bib-la kè nou tini a woutyenn, i ka twouvé adan Malachi 3 vèsé 10 ki ka di nou sa: Pòté adan kaz a trézò-la tout sé dim-la, pou kè tini manjé adan kaz an mwen. Mi sé konsa o kè pou zòt éséyé mwen, Létènèl a sé lamé-la di. É zòt ké vwè si an pa ka ouvè sé finèt-la ki adan sé syèl-la, si an pa ka simé si zòt bénédiksyon-la pou tann é konprann. É pou byen tann é konprann sa Papa tini a di nou adan lèson-la, annou priyé'y. Papa, nou ka antré adan nannan a biten-la, é adan nannan-lasa tini manjé pou lèspri an nou, tini révélasyon pou dé o twa, é tini konfimasyon pou dòt. É dé moun ki o sèvis a'w swadizan yo fò pou tòd sa ou ka di la la, tòd li konsi sété on sèpiyè é pou suiyé pyé a yo èvè'y. Moun ki ka palé an non a'w. Moun ki ka fè nou konprann kè sa fini, pa ni sa ankò. Alòskè sa pa maké pon koté kè sa arèsté. Pandan tout simenn-la, annou vwè sé pasaj-lasa, annou byen konprann li, annou byen soulinyé yo, annou lésé Lèspri a'w travay an nou é nou ké byen vwè, nou ké byen konprann kè ayen pa chanjé, dim-la, kon yo ka di, toujou daktyalité. Mèsi pou bèl gwo pwojèktè-lasa, kou pwojèktè-lasa kè ou ka ban nou adan lèson-lasa, an priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. Sé diksyonè-la ka di nou kè dim-la sé dizyèm a on biten, oben yo ka di'w sé 10%. Tini onlo chans kè définisyon-lasa yo pran'y adan dé rakontaj ki adan Bib-la. Dim-la a pa ayen dòt ki ba Bondyé 10% adan sa kè nou ka touché. Nou ka konprann kè tou sa kè nou tini sé avan tout ta'y. Sé ta Bondyé. Léjislasyon a dim-la kè yo ba pèp Izrayèl si montangn a Sinayi ka atiré atansyon an nou pou fè nou rimaké kè dim-la i sakré é kè sé ta Bondyé. Sé sa kè Lévitik 27 vèsé 30 é vèsé 32 la ka di nou. Bondyé ka mandé anki 10% dè sa ki ta'y. Bondyé adan bon dwa a'y. Dayè, ou konnèt kè Bondyé pa adan pon dwa dè mandé ayen. Bondyé sé mèt a linivè. Sa kè nou ka ba'y la pou montré Bondyé kè nou kontan dè sa kè i ka fè pou nou, ében, sa diféran, i ka twouvé sé on konpléman pou dim-la. Dim-la sé minimòm-la ki ka témwanyé dè angajman an nou antan kè krétyen. É kouté sa byen, kouté sa byen, pa tini pon koté adan Bib-la. An byen di, pon koté adan Bib-la kè nou ké twouvé pon endikasyon kè pa-la kè nou tini a ba Bondyé, i ka twouvé'y kè sé mwens ki on dizyèm, pa ni pon koté ki maké fò ba'y mwens ki on dizyèm. Nou kay li Jénèz 14, vèsé 18 a 20, é apré sa, nou ké tonbé adan Ébré 7, vèsé 1 jis vèsé 9, pou vwè ka Abraram fè apré kè i kontré Mèlchisédèk, é vwè ka sa ka aprann nou si sa ki té ka fèt la ki ka rimonté a nanni-nannan. Jénèz 14, vèsé 18 a 20. Mèlchisédèk, wa a Salèm, fè yo mennen pen é diven. I té sakrifikatè a Bondyé la ki pli ho la. I béni Abram é i di: Abram, kè ou twouvé'w béni pa Bondyé la ki pli ho la, mèt a syèl-la é latè-la. Kè Bondyé la ki pli ho la twouvé'y béni, li ki fè kè sé lènmi a'w la tonbé adan sé men a'w la. É Abram rann li dim a tout biten. Ébré 7, vèsé 1 jis vèsé 9. Sa sèten, Mèlchisédèk-lasa, wa a Salèm, sakrifikatè a Bondyé la ki pli ho la, ki alé kontré Abraram lè ou vwè i té ka wouvini dè lagè-la kè sé wa-la té pèd la. Abraram ki béni'y pou sa, é ki woumèt li dim a tout biten. Li ki dabò ka twouvé'y sé wa a jistis-la, dapré sa non a'y vé di, é ki ka twouvé'y ki apré sa i sé wa a Salèm, sa ki vé di wa a lapè-la, ki pa ni ni papa, ni manman, ki pa ni jénéyaloji, kè jou a'y pa ka ni komansé ni fini, mé ki ka twouvé'y ka sanm Gason a Bondyé. Mèlchisédèk-lasa ka twouvé'y sakrifikatè pou tout tan. Konsidéré ki jan i gran, sila kè Abraram ba'y dim a twofé-la. Sila ki sé sé gason a Lévi la ki ka ègzèsé sasèdòs-la é ki tini, dapré lwa-la, lòd dè ranmasé dim-la owa pèp-la. Sa vé di ranmasé ta sé frè a yo la, ki malgré sa ka twouvé yo sòti adan sé ren a Abraram la. É kanta li ki pa té sòti menm koté ki yo, i pran dim a Abraram é i béni sila ki té ka fè sé pwomès-la. Pou lòs, sé pou nou pa tèsté kè sé pi piti la ki ka twouvé'y béni pa pi gran la. É la, sila ki ka ranmasé dim-la, sé dé nonm ki ka mò. Sé dé mòtèl. Mé la, sé sila kè nou ka twouvé prèv-la kè i vivan. Anplis, li ki Lévi ki risivwa dim-la, i péyé'y, nou pé di, pa Abraram. Alòs, prèmyé koté-la ou vwè yo ka palé dè dim-la adan Bib-la, sé adan Jénèz 14. Jénèz 14 ki ka fè nou rakontaj a istwa-la, lè ou vwè Mèlchisédèk é Abram kontré. É dènyé koté-la kè yo ka palé adan Bib-la, ka fè nou sonjé menm kontré-lasa. Mé sé mo-la dizyèm é dim-la, yo ka itilizé'y san fè pon diférans. Fo ou vwè sa nou sòti li la adan Ébré 7 vèsé 1 a 9. É rimaké kè adan rakontaj an Ébré-la, ni Mèlchisédèk, ni Kris pa té sòti dè tribi a Lévi. Sa ki vé di kè dim-la té ja ka fèt avan sa, é kè i ka suiv èspésifisité a sé Lévit-la. Dim-la ki té an plas la, a pa té sèlman on mès é labitid a sé Jwif-la, é i pa tini sous a'y owa sé Ébré-la an Sinayi. Aprézan, nou kay li Jénèz 28, vèsé 13, 14, mé osi vèsé 20 jis vèsé 22. É la, nou ka pozé nou kèsyon-la, si sa Bondyé pwomèt Jakòb dè fè'y, paskè sé dè Jakòb kè yo ka palé la, é ka Jakòb réponn? Alòs, annou li sa. É mi, Létènèl té ka tyenn li anlè a'y, é i di: An sé Létènèl, Bondyé a Abraram, papa'w, é Bondyé a Izaak. Latè-la, la ou kouché anlè a'y la la, an ké ba'w li, é pou pitit a pitit a'w osi, an ké ba'y li. Pitit a pitit a'w ké twouvé'y kon pousyè-la ki anlè latè-la. Ou ké kouvè jis loksidan é jis loryan-la, sèptantriyon-la é midi-la. É tout sé fanmi a latè-la ké twouvé yo béni an vou é adan pitit a pitit a'w. Jakòb fè on vé é mi sa kè i di: Si Bondyé èvè mwen, é si Bondyé ka pwotéjé mwen pandan vwayaj-la k'an kay fè la, si i ka ban mwen pen pou mwen manjé, é i ka mèt lenj pou mwen mèt anlè an mwen, é si an ka ritouné ka twouvé lapè adan kaz a papa mwen, alòs, Létènèl, sé'y ki ké Bondyé an mwen. Wòch-lasa, kè mwen mèt doubout kon on palè, sé ké kaz a Bondyé. É an ké rimèt vou dim-la a tousa kè ou ké ban mwen. Lè ou vwè Jakòb pati dè kaz a'y pou chanda kolè a frè a'y Ézaü, i révé pandan lannwit dè on léchèl ki té ka rakòdé latè-la é syèl-la. Dé lanj té ka monté é désann anlè échèl-lasa. É Bondyé té ka twouvé'y tout anho a léchèl-lasa, é i pwomèt Jakòb kè i ké èvè'y, é kè i ké fè'y wouvin on jou an kaz a'y. Jennonm-lasa twouvé'y trapé on vré èkspéryans a konvèsyon é i déklaré sa: Létènèl ké Bondyé an mwen, é an ké ba on dizyèm a tout sé byen-la kè ou ké ban mwen. Jénèz 28, vèsé 21, 22, sé vèsyon Semeur-la. Poukisa sé enpòtan dè konprann kè dim-la, kon saba-la, sé pa on biten ki tini pou sous a'y sistèm jiridik pasé la, ouben sistèm rélijyé-la a sé Izrayélit-la? Nou ki ka viv apré kwa-la, ki mésaj kè nou dwètèt woté adan vérité-lasa? Wi, ki mésaj pou nou adan vérité-lasa? Nou bout pou jòdi-la, pou lèson-la, é nou ka priyé Papa Bondyé. Mèsi Papa, ou di'm kè dim-la égal 10%, ou di'm kè dim-la i sakré, ou di'm kè dim-la sé ta'w. Nou pé woutyenn déja omwen sé twa biten-lasa. Mé nou pé ajouté, é sa enpòtan, kè ou di'm kè dim-la sé pa on mès é labitid a sé Jwif-la, é kè i pa pran sous a'y adan pèp-la, sé Ébré-la, an Sinayi-la. Kè ou di'm tousa é kè ou tini dòt biten a di mwen ankò adan rèstan a sé lèson-la. É kè nou paré pou bon a tann sa ou tini a di nou, é fè sa ou ka mandé nou, sa kè tout timoun dwètèt fè, kouté papa'y. Alòs, mèsi Papa, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.